Juthai rajirao, ang dini Dima Hasao Congress Committee gidin phang, khrip rajirao na hamjaoma khasumari ladu. Ode jing dini eraha masi si khrip rajirao ni grao masi khnarima mijingba. Duha jini district bisingha, ibo ruling BJP government bisingha, bising jajanjar bising nadi jai dong, aro dehe bisi ibo ruling khamba ha, jini rajirao khe, najine dukhu khlai rikha khlai riya, bokhe je ang jini party ni gidin phang thaise khin thi sem baoba. Je sgang tho janang je nisi mithikhabo mithinaidu nubo nunaikha social media ha, je lalengyaba January ni 7 tarik khali masi dol begoba, BJP ni phang masi dol begoba, bo duhani CEM, Gedema Debolal Gorlosa ni bokhe resignation rimane khlaihi, masi dol rally khlaiba Haflong ha. Odehe duha boni yahon ha miya ha 17 tarik khali, January ni 17 tarik khali, Haflong ha phri ulening, Gedema Debolal Gorlosa ni under ha, eraha masi DSA ground ha masi gede khlai masi meeting deng binba. Oraha jing nuba maikha je, BJP ni khrip leader rao oraha giri, even duhani tin district ni phang masi minister jai dongyaba, cabinet minister jai dongyaba, uduklao jang maiyaba cabinet minister Gedemajik Nandita Gorlosa bobo giri, bojang bosi kiyasi elected BJP ni phang DR rao, elected member rao buthubo giri. Orani jing nuba mithidu ar bojang bosi buni sgang ha. 16 na? 15 ra? 16 tarik khali, 15, sorry, 15 January ni, bo Kasmi Pora Klasan ha, masi museum khuliba, orhabo jing, gedema jing Haflong dong dada ning, bokhe bo longya, masi cabinet minister jai bokhe longma nangrimu, se orhabo bokhe longya, ode bojang bosi gibin elected MAC rao khebo, BJP ni MAC rao khebo longya. Jing ora nuba maikha, bojang jing bujidu, to ibo masi open secret jai dong, je BJP ni bising haning, bising leadership bising haning, bising jajanjar masi gede nam jalaihi dong, aro bising jajanjar thalaiya, uli si. Ar miya ni program bo, just bo jarni chair khe basaimane khlaihi, jarni bol khe phunmane khlaihi sin khlaiba, ar bo meeting habo, uli si jakha je, even school khe so sibo bon khlaimane khlaihi masi order bo riba. Se bo jing thiba grao niya, bo jarni khud sem gedema sem ning thilaba se. Ora nukha, je illa jama nangyamu, ansarao khe dukhu rima nangyamu, nangkhala gibin bisingbo meeting khlai phudumu, jiniba bisingbo school giriba meeting khlai phudumu, sikabo miyan bising meeting khlai dada, uli ansarao khebo, uli masi, uli khlaikha, school masi absent khlai rikha. Ode khnabalai thikhala, Maibang habo dukan bon khlai riba je thidu, ode niya niya bo blackmail bo khlaiba thidu, dukan bon khlai je, ede khlaima, ode khlaima bo thiba thidu, to uli la hamyamu, ibo democratic masi country se, uli la hamyamu, uli la jama nangyamu, asgang sgabo jing uli nuba giri. Odehe, ar bojang bosi duha, masi recently Umrangso ha, bo Khalamati ha bo incident jayaba. Orhabo jing masi thaise thaigin grao rajirao khnama mijingdu je, miya ni meeting ha, gedema Samon Sangsen, thiba je 1981 ha, jini sgangni late, Jisilang Rasa ni bo minister jai dongba se, bo AMDC khe khuruba si. Bo grao de gibi, bo jingma phaiya. Sikhabo orabo bun, uli bun bumkhe gaidada, buni image khe bo hamya khlaima boba, jing la uli baodu, uli hamya bo, bom khlai jing bun, bo statement khe jing condemn khlaidu, je bo khrip ma phura grao mithiya dada bo, jini bo sgangni minister, gedema Jisilang Rasa, bun bumkhe hamya khlaima boi, baoba se jing uli baoladu. Bede thikhala, bo grao gibi je 1981 ha, bo AMDC masi buni specific area ri dada, bo jini Jisilang Rasa, late Jisilang Rasa buni sa dongba ha, bo area masi riba. Deban riba se thikhala, uli baha, jini council ni revenue maimani khlaihi, ar ode bo one local area ni subung buthu, wara tang jila, jila maila maimani khlaihi, bokhe khuruba. A bo khuruban khlaise, bo riban khlaise, one local subungbo maiba, oraha AMDC ni under habo masi approved, masi customer rao dong. Ora khrip mlai ni subung dong, ode jini gedema CEM ni nobrajik, gedemajik Khonika Hausen, bobo masi AMDC ni approved customer dong. Ha, mlai leni bobo masi approved customer, bun khlaise jing, uli jaban khlaise, bo AMDC maiban khlaise, bo sibo wan khoila khe baja phain phuba. Sikhabo orhabo masi grao gamang thaosi jaba grao la, mane se thikhala Chief Minister bo thiba, odehe 6 tarik khali Prosenjit Kemprai gedema AMDC ni senior technician bobo thiba je, bun FIR habo thiba je, bo Khalamati jaiba area ha, bo de AMDC ni area niya, boni 1 kilometer baija se, thi bo masi FIR ha riba. Ha, baija se thikhala, bo ha buthu la sere ni, bo ha buthu la jakha council ni jama. AMDC ni area ni, ne thikhala, AMDC ni AMDC area dong, bo area la state government ni property. Bun baija thikhala council ni property. Te thikhala bo Khalamati area la, bo council ni property jaikha. Mide thikhala bo AMDC ni area ni 1 kilometer baija se. Te ora bo illegal sulidu. Abo illegal bakhal mang suliba, bo mining bakhal mang suliba. Te 2018-19 mang suliba. Bo 18-19 a seren sorkar, BJP government sorkar, uli baha. O seren permission jang ora bo illegal bo mining suliba. Do si council ni giriba sere, ole land revenue ni do in charge sere. Bukil ang thiman ole jikrep bung thiladu. Na, oran bokthai phaidu, ar orha bo gedema je, bo Konika Hojai ni allotted, MDC ni under allotted, boni block la, XYZ se block dong, orao khana bali thikhala bo block X, maktham ha, magin la, Phanasar bo, orani Omolsoni local bo Phanasar ni bum jang se, ode masi boni, ode. Thikha duha bo ning thikha je media ning thikha je bun bo allotted, MDC ni under allotted bo site niphang, block niphang, bo duha sosibo musi khoila khe hakhoya kho thi thiba. Te thikhala bo uli se thikhala bo gedema je Konika Hojai ni bo chalan ha khoila baji thangba, khoila brahman thangba, seren khoila khe bo prai langba. Te oraning la bujiman graothai phaidu thi. Obaning duha Chief Minister bo masi SIT, masi naba khlaikha, SIT masi form khlaikha, jing bukhe bisas sadu, ora masi political interference giri bo hamsisi khlai enquiry janang thihi, ora bo jing bodnam khlaiba nidoya, bo gedema CM ni, nobaji khe jing bodnam khlaiba nidoya, jing thisenba nidoya, ora Assam ni misli media dong, gede gede media dong, orani bum bego base, jing bo ora se mithiba, bun thudang ma jing bo ora se mithiba, obani jing bukhe bodnam khlaidoba nidoya, thikhabo. Grao la jakha, je bo masi committee, bo enquiry jaba la hamsi khlai, without any political interference, bo enquiry hamsi jamanang du. Odehe. Odehe, bujang masi ar masi graothai dong hora jirao, chakri mistani du, laleng ebo chakri mayaba orha. Deman duha jin bo Dima Hasao ni, bo jin rajirao, bo bukhe khajeng ni dong base, thikhala, do nai. Duha rajirao kho jahade, nole ha, reserve ha, phareng dang riya, wa dang riya, naba bondo dang riya. Thikhabo, di mukha, somil magen sulidu. Bo sen permission suliba. Reserve bising ha, bisini bo, bomang, bo koifong kaisar kha, bo psari khutar kha, sen permission khuliba. Ar odehe, policing niya kho rajirao, ode chakri roniya ba bo, to sin thikha bo Hindi teacher mayaba beren habo, ora bo nai, bajin subung se kat maiba. Jin local subung abo uli blairao dong da. Bisla thidu, o, bajin subung la era phuya bo bisla qualified giri banse bisla bajin subung iri mana banse. Media qualified giri kha. Jing Dima Hasao Hindi blaiya, o Nepali rao Hindi blaiya, Hatharo Hindi blairao giri. Jing khe uli sini jing Hindi blairao giri baba bo, na medehe. Pula dora jana thoksimang khlai badana, uli khlai ni bajimung labana eda biskela. O Bihari rao khe serba, sohan huan khe rimana yachi. Jing la baodu je, buti neman rima nang base thikhala, bo RSS or involvement dong. Busi jani subung se bajimung lab da chakri ri riba. A jing ora bo skhabo nukha je, jing bo aga sila lengeba ora bo museum habo. RSS subung se langdu. Neman RSS subung khe ning langphaba include khlaiba ha. Jing jani subung giri. Jing rajin hojarao giri. Bukhe neman longyaba. Ar bo minister khe neman longyaba. Te ora ni te mithiya du da. Mide he thi, yawai thai BJP sarkar, ya sarkar, yawai thai thi, mide mithiya, wan mithiya ru thi. Wan raja mithiya kha dalon thi, duha bisi jajan ja gija, neba nam jale ba se, thikhala, busi sgang ni duha bo nai. Dun si khrip mithiya du, sere, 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 duha Debolal ni, duni si, present CM ni, ek sere, sere, bego, bego, si khrip mithiya du. Social media ni sinu blekha. Ang thida bo nang nuya. Te busi sgang niphang di phaiyarao gajam jakha. Bo bisi naiphublai hi, naiphublai hi, duha, duhani present CM ni jathai khe mithikha, uban se busi duha, bukhe jajoi hi, gibin busi CM Simon khe nangjaoba. Ar duha gadain bujang busi dong phaiyarao buthu la, gadain gadain. Diyarao buthu. Busi mithikha kho jathai. Ang asa jala duha busi bo sai site mithinang. Uliba busi bo degoma se thi. Wan rajirao, duhani grik man time phaikha, dun sinu blekha, yaoi blekha, duha, ibu mus niha, nisi bukhe BJP government khe, duha nisi grai riphiya, thikhade, phaiba election ni grai riphiya, thikhade, buni age sen si bego phiya, front hako phiya, thikhade, jing sabo sgang thong sabo blai du, mede gathi dengma, ulin gathi, nisi khe gathi phalang ma se. Or jin ha no thang thang ma se, jing uli baodu. Bole se jini phang nisi ne khrip ne rajirao ne, Dima Hasao ne rajirao ne, jing khainsu mari ladu, aro de miyan mithiya bo nai, mlai jadi uli subung bangya. Ha, Dima Hasao Bangla mlai jadi uli subung bangya. Niman bangya ba se bo jajoya ba bokhe. Bangla bo Hindu, Muslim thidu, Hindu, Christian thidu. Ba seba khe se jodu, meeting open meeting thidu, de re thi, bo se bo jajoya ba. Ba goi se bokhe, ibu sorkar la blackmailing sorkar se, phaya se dekhlaima se thidu, ang sabo niyan se khrip mithiyadu, ule khe khini se goi sui se, house kini phayarao bo phaiba, wan ibu duha, ibu BJP sorkar, jarin jarin thalaiya kha, wani duha ibu khe dakhlaima time phaikha, uda ang raji khe khainsu ladu je ibu khe, nisi ibu government ni against side nisi begoman somoi japhaikha, to high time se, ang se khainsu ladu, juthai raji.